दो तीन साल से असी आत्मा लगी हुई थी कि इना मोबाइल फोन पे तो कमल किशोर नागर जी की कथा रोज सुना, उनका भजन रोज सुना, पर कदी भगवान असो कई मोखो लगई दे कि कमल किशोर महाराज की कथा आमने सामने बठीन सुना। उनी कथा को श्रवण करा तो जिंदगी का मजा आई जाए। भोत साल से असी तमन्ना थी, पर कि नंबर नी लगे। के तो घर बाहर में दुकान पे काम इतरा रही, सीजन को टेम रे तो कथा सुनवा नी जवाय, नी तो कि और कई न कई लफड़ा रे तो कथा सुनवा नी जवाय। इना साल भी लफड़ा भोत था, पर उना प्रभु परमात्मा ने क्यो कि एक दिन तो थारे कथा सुनवा जरूर भेजूंगा। अन हमार सांवेर का धड़े चित्तोड़ा गांव में प्रभु श्री कमल किशोर जी नागर की कथा, ने शुरू का दिन तो हूँ सांवरा जी चली गयो, न दूसरा दिन आयो, न तीसरा दिन थकवाण मिटे, न चौथा दिन दो तीन दायजा वगैरह भेजना था, तो वी भेजा, न पांचवा दिन तो प्रभु की कृपा असी हुई कि थोड़ो मौसम भी खराब थो, ने सगळा था म्हारे छोड़ीन, तो मने की आज तो जऊँगा यार कथा सुनवा, तो सबने की, भैया ने निन्ने, कि चली जाओ, तमारो बहुत मन है तो। तो मने मोटरसाइकिल उठाई, टोपो पेर्यो, अपनी जर्किन पेरी, न रोटी को टिप्पन धर लियो साथे। अने जो गाड़ी भगई मने तो, पर भगई वाज 40 की स्पीड से ऊपर नी जावा अपन तो दादा। दुर्घटना से देर भली, अपनो रस्तो घराला देखे, ने अपन टेम से घरे ही जावा, असी ज गाड़ी भगाणो, अपन तो इना नेम पे चला। ने पहुंची गयो हूँ चित्तोड़ा गांव में, ने वहाँ एक पेला बाबा मिली गया, 1-1.5 किलोमीटर पेला, ते उनने हाथ दियो तो उनके बैठी लिया मने। तो वी वहाँ लिग्या, उनने दर्शन कराया, गौशाला का दर्शन कराया, और वहाँ जो भगवान राधा कृष्ण जी को मंदिर है, उका दर्शन करिया, न सैकड़ों बीच में बहुत जान पहचान का मिल्या, सबसे राम राम, श्याम श्याम, जय श्री कृष्णा हुई। ने वहाँ दर्शन कर लिया न जब तक भूख लागी तो मने क्यो, बाबा हूँ रोटी खाई लूँ, तम भी खाई लो। तो उनने क्यो, नहीं यार भैया, हूँ तो खाई ना आयो है, तम खाई लो। तो माज बैठी गयो हूँ ना, पानी का धड़े व्यवस्था थी, बहुत सुंदर व्यवस्था थी, बहुत अच्छो आयोजन थो, बहुत लोग हुण आया, पार्किंग की भी फुल व्यवस्था थी, खावा पीवा की सब व्यवस्था का नाम पे तो मतलब है नहीं, पर हूँ घर से टिफिन ले गयो थो, तो अपन तो बैठी गया, भोजन कर लियो, आन गाड़ी पे टिफिन टांगी दियो न, मने क्यो अब कथा को रसपान करांगा अपन। पानी ज्यादा नहीं पियो, क्योंकि पानी अंड संड पी लो तो फिर बीच में बाहरे जाने की परेशानी रहे। तो अपने तो कथा फुल फाल सुननी थी। जईन थोड़ा आगे सरीका बैठी गया, बहुत रिश्तेदार ना भी मिल्या, बहुत अपना आला भी मिल्या। फिर एक बाल संत आया, उनने एक किस्सो कहानी कथा सुनाई, अन माहौल बनाई दियो भजन को। भजन को माहौल बनाई दियो ने उका 5 मिनट बाद में, ओ हो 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 हो, प्रभु प्रकट हुआ श्री कमल किशोर जी नागर। अन कई जनता ने ताली बजाई है ने कई उनको स्वागत करियो है। ओहो, राम नाम बोलो मन हरे राम बोलो रे, श्याम नाम बोलो मन हरे राम बोलो रे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। इना मंत्र से सृष्टि गुंजायमान हुई गई, सब जनता में सन्नाटो खींचे गयो। अन जो प्रभु जी ने फिर कथा आरंभ करी है, जो आरंभ करी है कथा, और कथा में ऐसा मजा आया कि तमारे इना शब्द का माध्यम से बता ही नहीं सकता हूँ, पर जो थोड़ो बहुत याद रियो म्हारे, या थोड़ो बहुत हूँ जो म्हारी मति का अनुसार समझो, अब वो सुनाई रियो हूँ तमारे। प्रभु जी ने क्यो कि मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो न कोई। जिने उना प्रभु का ऊपर भरोसो करियो है, उना प्रभु ने उकी लाज राखी। मीराबाई को यो भजन, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो न कोई, जो दूसरा पे भरोसो कर ले, छोरा पे करो भरोसो, दुनिया में रेणु है। तो सब पे करनो पड़ेगो, पर अंतिम भरोसो उना प्रभु पे करो। भगवान का भजन मत छोड़ो। जैसा भोजन नहीं छोड़ी सकता है, असा भजन भी मत छोड़ो। उनने क्यो कि मंदिर कितने प्रकार का रहे, मंदिर में कदे जानो चाहिए, असो भी उनने तो बहुत बात बताई। गांव का मंदिर में दो बार जानो चाहिए, सवेरे न सांझे गांव का मंदिर में जानो चाहिए। घर का मंदिर में तीन बार जानो चाहिए, सवेरे, दोपहर के ने शाम के। अने इना मन मंदिर में 100 बार जाओ, जद मन पड़े जद जाओ। जय श्री कृष्णा, जय श्री कृष्णा। जिने उना भगवान पर भरोसो करियो है, कथा में उनने फिर उनको भी क्यो, मामेरो भरना आया था नानी बाई को। नरसिंह जी ने संसार पे बात करी, संसार में रिया, सब करियो, पर आखिरी भरोसो उना परमात्मा पे करियो। तो आया, उबाणे पग आया। राणी ना ने उनका सगळा ठाट बाट से आया, नानी बाई को असो मायरो भरियो, असो मायरो भरियो कि हो, सदियों न सद तक कोई नी भरेगो। क्यों? क्योंकि उनने भरोसो करियो ना भगवान पे। सवेर से खाली बस एक ही लाल्या लव उठन, गाय के पानी पिवाड़ियो कि नी, गाय के निराव लाक्यो कि नी, गाय के खळ मेली कि नी, नी तो वा सांझे दूध कम देगी, उको फेट कम बैठेगो। दन भर गाय ने भैंस ने दूध ने पोटा ने चारो ने लचको, इकी ज बात। उना परमात्मा को नाम कदे लोगा? अन फिर के, के भगवान तो मिले नी, तो भगवान कदे मिले? उनने अजू न्यू भी क्यो जुना पाणी से भगवान को स्नान करावा हम, उना पाणी के कितरा जतन से लीजे न तुलसी का क्यारा में कूड़ा, कि यो पाणी आई में नीचे नी छलकी जाए, क्योंकि एक सब भगवान ने स्नान करियो है। तो यो पाणी गटर में नी जाणो चाहिए, यो पाणी तुलसी का क्यारा में जाणो चाहिए। उनने फिर या भी की कि जिना आदमी ने जिना पाणी से भगवान के स्नान कराया, उना पाणी के अकारत नी जान दे, उके तुलसी क्यारा में आदमी पटके, तो भगवान उना आदमी के, जो भगवान का भजन करे, उके कसन नरक में जान देगो? हैं? अरे मंदिर जाती मीरा के सांवरियो मिल गयो रे, हो गिरधर जादू कर गयो रे, हो गिरधर जादू कर गयो रे। असा असा बीच में भजन ना सुनाया कि तार बांध दिया। चलो मन बिंद्रावन फिर आवा, चलो मन बिंद्रावन फिर आवा। बिंद्रावन में, क्या गदगद कर दिया, गदगद कर दिया यार। जीवन सुफल हुई गयो। कथा में जाने से। बहुत भजन सुनाया, गोपालो छलके अखियन में। अरे भगवान, उनने तो 25 भजन सुनाया, और इना मन का भगवान का प्रति आस्था रखने का, भगवान का भजन करने से कई फायदा होय न क्यों करना चाहिए न अब नी करोगा तो कदे करोगा? हे पापी मन कर ले जतन, मौका मिला है कर ले भजन। ओ बाद में प्यारे पछताएगा जब पिंजरे से पंछी निकल जाएगा। सब काम करो, इनी दुनिया में आया है तो सवेरे से सांझ तक जितना भी काम अपणा से बणे, वे सगळा करना पड़ेगा। जो अपणी जिम्मेदारी है, वा निभाणी पड़ेगी। छोरा-छोरी का स्कूल को टिफिन जमाणो पड़ेगो, उनके लत्ता पेरीन बस में बैठाना पड़ेगा। सासू ससुरा की रोटी करनी पड़ेगी, पतिदेव को टिफिन जमाणो पड़ेगो, घर को साफ सफाई सब करनो पड़ेगो। सगळो काम करनो पड़ेगो, पर साथ में ज भगवान का भजन भी करना पड़ेगा, अने करना चाहिए। मोबाइल देखणे से, टीवी देखणे से भगवान नी मिलेगा। भगवान को भजन करणे से, भगवान को स्मरण करणे से भगवान मिलेगा। तो भजन करनो चाहिए। भोजन नी चूका अपन, तो फिर भजन क्यों चूका अपन? मजा तो इतरा आए, चार दोस्त ना बैठी जाए ने, इकी बात करन, उकी बात करन, दो बई ना मिली जाए, चार बई ना मिली जाए ने, उना फलाना गाम में असो हुई गयो ने, माँ की हमारी एक दूर की रिश्तेदार थी, वहाँ को असो हुई गयो ने, उको मामेरो लाया था, उका मामेरा में असी धोती लाया, उल्ली की धोती ले आया ने, असो कर दियो माँ की जगह तो न, उनमें दो ही सासू बहू में बनी नी न, और उनी सासू ने की दी कि, "हटे काटे, नी जमे तो थारे।" मारसन उका बर्तन ठिकरा फेंकी दिया न। अब दो ही जना ने टाटी बांध ली, बीच में ईंट धर ली ने, ईंट के उनने तो जोड़ी भी नी है। वो म्याड़ी भी उनका आई से सब्जी बघारे तो म्याड़ी खुशबू जाए न, म्याड़ी सब्जी बघारे तो म्याड़ी खुशबू जाए न। ये बात ना करने के लिए भगवान ने जीवन दियो कई? नेवरी बात, जिको कोई मतलब नहीं। फलाणा की बहू असी न, फलाणा की सासू असी न, उको छोरो असो न। अरे, जिकी बेरा न, जिका छोरा छोरी न, जिका सासू ससुरा वी जाने। तम दूसरा का दुख से दुबली क्यों हुई री है बहना? मौका मिला है, कर ले भजन। असी बहुत बात ना बताई उनने तमारे, हुई सकतो है तमारे और बाद में भी बताऊं हूँ। असो नहीं कि आज ही ज सगली बताई दूँ, पर अपने बहुत समझ में आई उनकी बात। प्रणाम है बार बार उना गुरुदेव के। म्हारे थोड़ी थोड़ी आई है समझ में। मने कर दिया है भजन चालू, मने मन कर दिया है। दिखावा की कोई जरूरत नहीं है, घंटी बजावा टुणुंग टुणुंग ने, दिमाग आई में धरियो रे, कुण नुकते जई रियो है, वो एकलो जई रियो हो तो हूँ का हाथे बैठी जाऊँ। भजन जितनी देर भी करना होय, जितनी देर बणे इतनी देर करो, पर करो मन से। फिर भजन में भगवान का अलावा और कोई नहीं दिखणो चाहिए। जहाँ का भगवान तमारे पसंद होय, उना भगवान को करो। राम जी को करो, कृष्ण जी को करो, सुदामा जी को करो, श्याम जी को करो, खाटू श्याम जी को करो, राम जी को करो। भजन भगवान का होना चाहिए। आप सबको जय श्री राधे कृष्णा, जय राम जी की। वीडियो अगर अच्छो लगे तो कमेंट करजो, शेयर करजो, आनंद लीजो। भगवान आप सब श्रोता हुण पे भी अपनी अनंत कृपा बरसाए। आप सब स्वस्थ, व्यस्त और मस्त रहो, ऐसी ज प्रार्थना है। जय सिया राम।